Tz'ajk'in tunorox, pak'ab'ox xe' iwiren tama e me'yn ira. Nik'ab'a ja'x ne'n Nolvia Beralí García Ramírez, ajkanseyajen tama e ojroner Ch'orti'. Tama e jam ira k'ani kacheksu e patna'r xe' kache. Inkojko ke' inte' intya'ch ixkano me'yra tama kawojroner. Kakojko b'an ke' e b'ik'it maxtak akano'b' me'yra tama kawojroner Ch'orti'. K'ani kawira e k'ajpesyajob' ojronerob'. Inb'utz' iyo'pa'r. Inb'utz' iyo'pa'r. Bienvenidos. Inb'utz' ajk'in. Inb'utz' ajk'in. Buenos días. Inb'utz' ch'uyujk'in. Inb'utz' ch'uyujk'in. Buenas tardes. Inb'utz' akb'ar. Inb'utz' akb'ar. Buenas noches. Kora. Kora. Por favor. ¿Tuk'a numuy? ¿Tuk'a numuy? ¿Qué pasó? ¿Kochwa turet? ¿Kochwa turet? ¿Cómo estás? Kawirato kab'a. Kawirato kab'a. Nos vemos. Chiket inb'utz'. Chiket inb'utz'. Que le vaya bien. Ejk'arto. Ejk'arto. Hasta mañana. Chikento. Chikento. Adiós. Ch'ajb'e'yx. Ch'ajb'e'yx. Gracias. Kakojko ke' e kanwa'r ojroner ira xe' kacheksu takarox utakryo'n me'yra twa' kaxantes uyokir kawojroner Ch'orti'. Sajkaniko'n tama e k'ech me'yn YouTube, Canal 5 TV Maya-ALMG. Ch'ajb'e'yx.